Nĩ mũthenya mũseo na mwathime ũla nĩ wa kwambĩlĩlya wa matukũ 26 mweinĩ wa kenda, mwakanĩ wa 2016, saa 7, saa sya ũkwata Kyeni kya Maũvoo, vala tũnengelelasye maũvoo tondũ maendee na ũkĩtĩka na ũw'o o tondũ ũilyĩ. Masyĩtwa makwa nĩtawa Jimmy Wambua. Twĩambĩĩa nĩ kana minista mũvĩanĩ wa mũuo wa nthĩnĩ, Bwana Joseph Nkaissery, nĩumisye ũkany'o mũvyũ kwa ateti ũndũ ũmwe na ndongoi ila siũkwatĩkana syĩineena ndeto sya kũthothya ithokoo katĩkatĩ wa ene nthĩ, aiweta kana nĩsikwĩthĩwa syosewa matambya mai ma kĩmĩao. Nkaissery aneeneie ndeto ii nthĩnĩ wa kaunti ya Kajiado, na vala evikĩte kĩeleelonĩ kya kũvĩtũkĩthw'a kwa chief ũmwe, kyathĩ kĩla kĩvikĩie kũvikwa nĩ ndongoi ũndũ ũmwe na ene nthĩ kauta kuma kĩsionĩ kĩu. Ũneeni wa Nkaissery ũka kavindanĩ kaa vatialĩte ĩvinda ĩvũthũ nĩ kana ũsakũani mũnene wa mwaka wa 2000 ũvikĩie kũtwaĩw'a, na vala ĩvyũvĩ ya kĩsiasa yĩthĩĩtwe yĩkinyĩte na kũkũsĩĩwa nthĩnĩ wa isio syĩ kĩvathũkangan'yo vaa nthĩ ya Kenya. Hatuwezi kukubali viongozi wawe ndio watakuwa mstari wa mbele kupiganisha wananchi. Hatuwezi kubali. We are going to take action, tutakuwa tukifuatilia hapa. We don't want you to leave Raila kama amewafanyia nyinyi kitu. Lakini bwana, my friend, if this man has done nothing for you, why you stick with him? Hata ukiangalia Kenya kwa ujumla, angalia pia hapa Kajiado, sababu ndio kwako, na wewe ndio tumesema sasa uingie kwa viatu ya baba yetu Mheshimiwa. Na tũendeea nĩ kana ĩtina wa makamishona ma nzama ya ũsakũani na mĩvaka vaa nthĩ ya Kenya ma IEBC matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla woo Bwana Isaac Hassan, kwendeka mavikĩie kũng'uthũka kuma ũtongoinĩ kwĩ mũthya wa mwei ũũ, na ũla nĩ matukũ 30 ma mwei wa kenda mwakanĩ wa 2016, ũndũ ũla kũvikĩĩa oyu ũtaaĩsa kwĩanĩw'a, na vala nzama ĩngĩ nzaũ ya makamishona ma IEBC ĩtaaĩsa kũsakũwa. Yu ĩtambya yĩĩ nĩwetiwe kwĩthĩwa ĩtonya kũselesya ũandĩkĩthya ũndũ ũmwe na ũkũni wa kura. Veronica Mwende wa Nzua nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo na nũtũmbanĩsye ngewa ĩsu kwa ũliku. Kũselewa kũnyuvwa kwa makomishona eũ ma nzama ya ũsakũani na mĩvaka ya IEBC nĩkũtonya kũtuma ũandĩkĩthi wa akũni ma kura kũselewa. Kwĩanana na livoti ĩla yavĩtũkĩthĩtw'e nĩ nzama ya vamwe ya mbunge ya katĩ na Senate, nzama nzaũ nĩnaĩle kwĩthĩwa vo tũivikĩĩa matukũ 30 ma mwei ũũ wa kenda. Yu vatiele o mĩthenya 5 makomishona aa mevete nzamanĩ ĩno, ĩndĩ nĩvatonyeka ũu ũkaema kwĩthĩwa nũndũ nzama ya kũthũima mĩsaala na mautĩĩo ma athũkũmi ya SRC vamwe na mũvĩa wa kĩnandũ ũtongoinĩ wake Henry Rotich, ũtaavikĩĩa wĩw'ano wa kĩla makomishona meonewa mayuma ovisinĩ. O na ũu wĩ vo, minista ũla ũũngamĩe mũvĩa wa kĩnandũ Henry Rotich nũkwĩthĩwa aikomana na mũnene wa mĩao Githu Muigai vamwe na nzama ya SRC kyumwanĩ kĩĩ mamanye kĩla makomishona aa meonengwa mayumaala ovisinĩ. Kwĩanana na Moses Kuria, ũla nĩwe mũmbunge wa Gatundu ya Ĩtheo, na ũla ĩngĩ nĩ ũmwe wa nzama ya vamwe ya mbunge ĩla ĩnaseũvisye livoti ĩno, nũkwasya kana makomishona aa maema kuma mĩtũkĩ nĩmeũselesya maũndũ ma vata, ta kũkunĩkĩlwa kwa regista sya ũsakũani vamwe na kũũwa kwa mĩio ya ũsakũani. Kwĩanana na livoti, amwe ma makomishona kenda nĩmambĩĩe kũmbany'a mĩio yoo mevete ovisinĩ, vala makomishona elĩ kũvikĩa vu maekete kũtũmĩa ngalĩ syoo sya kĩwĩa. Kyeninĩ kya Maũvoo nĩtawa Veronica Mwende wa Nzue. Tũendeea nĩ kana ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, nũleanile na nzeke ila syĩthĩĩtwe syĩnyaĩĩtw'a sya kana ndongoi kauta kuma ĩlembetanĩ ya Ũkambanĩ niminĩte kũthama na kũlikana na ngwatanĩo nzaũ ya Jubilee, na ĩla ĩnavikĩie kũseũvw'a ĩvinda ĩvũthũ ĩvĩtu. Aineena na ene nthĩ ũndũ ũmwe na aandĩki ma maũvoo, Kalonzo nũthingĩlĩĩile kana no ndongoi itano syoka kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba ila iminĩte kũthama, na vala ũthingĩlĩĩile kana nũkwĩthĩwa aitwaĩĩsya ũneenany'a na ndongoi isu, kĩeleelonĩ kya kũmantha ũsũngĩo kumanwa na ĩtambya yĩla manavikĩie kwosa. Elizabeth Mutiso nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo na nũtũmbanĩsye livoti ĩsu kwa ũliku. Ndongoi ya kyama kya Wiper, Kalonzo Musyoka, nĩwaleana na ndeto sya kana ve na ndongoi mbingĩ syumĩte kyamanĩ kĩĩ kya Wiper na ikalika Jubilee, vala wasya no ndongoi itano syoka. So they have to choose, they have chosen to go to Jubilee, and the people therefore must elect for the remaining term of 5 years that were given the people. We will have to prepare for by-elections. Therefore, the media has been saying there are very many who left Wiper. By the way, it's member for Kilome, member for Mbooni, member for Mwingi Central, member for Mwingi North, and member for Kaiti. So as Wiper, we're interested in those five seats. And we are going full out. I think our own disciplinary committee will put everything in motion. They will be given an opportunity to defend themselves. Maybe they haven't left Wiper. Yeah, they'll be given an opportunity. But it was during broad daylight when they announced that they have gone to Jubilee. Ĩngĩ, Kalonzo nĩwaisye nũkũtwaĩsya ũmbano wĩ mwanya, kũtwaĩsya ũneenany'a na ndongoi ila inaminie kuma kyamanĩ kĩmwe na kũlika kĩngĩ, na ĩngĩ kũmatavya kana kwĩthĩa syamanĩ mbingĩ nĩ ũtee na katiba. We will be calling for a delegates conference at which decisions about expulsion, because these people have already expelled themselves. They have chosen to leave their party, so they'll be deemed to have been expelled, and I want to refer them to the provisions of the constitution, which is the supreme law of the land. You cannot belong to two political parties at the same time. If they have joined Jubilee, they cannot also be in Wiper. Nĩ rivoti ya Kyeni kya Maũvoo, nĩtawa Elizabeth Mutiso. Na nĩ mũsyaĩĩsya mwendwa nĩ Kyeni kya Maũvoo mwendonĩ wa saa 7 na ala nĩ masaa ma Africa ya wumĩlonĩ wa sua, vala tũũnengelelasye maũvoo tondũ maendee na ũkĩtĩka na ũw'o o tondũ ũilyĩ. Kwa oyu, mbĩtĩkĩlye nambe ũkunda kĩu vanini na tũisyokethya nĩtũkwĩthĩwa tũiendeea na ũkũmulĩkĩla na Kyeni kya Maũvoo. Nĩnaũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, ndiũtũngĩa mvea mwanya nũndũ wa kwĩyumya na kũendeea kũtambany'a nakwa nthĩnĩ wa mesa ya kyeni kya maũvoo. Na ala nĩ maũvoo mwendonĩ wa saa 7 masaa ma Africa ya wumĩlonĩ wa sua. Tũendeea nĩ kana ũla mũndũ mũka avikĩĩie kũvithũkĩwa nĩ mũũme wake na avikĩĩa kũũmĩw'a. Ĩvinda ĩvũthũ ĩvĩtu kuma kaũndĩnĩ ya Masakũ kwa masyĩtwa Jacqueline Mwende, kwĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ĩkwatiw'a kũthi nthĩ ya South Korea kĩeleelonĩ kya kũkwata ũiiti. Aineena na kyeni kya maũvoo, Jacqueline Mwende nũvikĩie kũtũngĩa silikalĩ ya kaũndĩ ya Masakũ mũvea mwanya kumana na ũtethyo ũla ĩthĩĩtwe aikwata. Kyũle. Kwa masyĩtwa nĩtawa Samuel Mũnyoke wa Kyũle. Ninyie ĩthe wa mwĩĩtu ũkwĩtwa Mwende. Na Mwende kuma ĩla waũmĩie, kaũndĩ ya Masakũ nĩtũnengete savoti nene mũno kwĩsĩla kwa Ngavana Mũtũa na Director Mwongela. Matũsavoteaa mũno na ngalĩ ii sya ambulance, nũndũ nameta mokaa immediately mĩtũkĩ mũno. Na yu ũnĩ Mwende nũkũi South Korea kwĩkĩwa moko. Kwoou, ndiũtũngĩa mũvea mũno, o na kambunĩ ya LG Electronic nĩngĩ, tyo yĩmũũngamĩe ũiiti. Ta twĩ asyai, nĩtũkũnĩkĩte mũno, nũndũ kwasya mwana moko nĩ kĩndũ kĩ vinya mũno, kĩ woo mũno. Kwoou ithyĩ tyo twĩyũmĩĩsye, na nĩngĩ mavata onthe twĩnengete Ngai. Jacqueline Mwende Mũnyoki, mbee nĩngũtũngĩa Ngai mũvea mũthenyanĩ ũũ wa ũmũnthĩ. Nĩ kuma ĩla naũmĩie, nĩngũtũngĩa kaũndĩ ya Masakũ mũvea, nũndũ nĩneseawa mũsyĩ na ambulance ya Machakos County ĩkĩndwaa sivitalĩ. Na nditũngĩa kambunĩ ya LG mũvea mũnene mũno, nũndũ nĩnambũngamĩie sivitalĩ ya Kĩkũyũ na ĩitwa. Na yu nĩngũtwawa South Korea ngekĩwa moko, nĩna mũtanu mũnene mũno mbee. Ũnasya kyaũ, ũnatambũka na ngalĩ ĩva? Machakos County Ambulance. Na nĩ wendi waku wĩthĩla? Wendi wakwa nĩthĩwe nĩsyokea maisha makwa ũndũ nĩnekalaa tene nĩ ona moko. Ĩla na ũtanu mũnene mũno. Nĩwĩw'a thayũ ũsu wa kwĩw'a na woo nĩwathile kana wĩ naw'o bado? Thayũ ũsu wa kwĩw'a, wa kwĩtha na woo nyie nĩwanthelile, na noosa vinya, na nĩngũtũngĩa Ngai mũvea mũnene mũno. Kwa masyĩtwa nĩtawa Helen Kanini wa Mũlwa, nĩ nurse na nĩthũkũmaa kwa Directorate of Emergency and Rescue Service, Machakos County. Nĩnĩthĩĩtwe nĩatĩĩe maũiiti ma Mwende kuma ĩla waũmĩie mbaka ũmũnthĩ, na nĩũvoete, lakini nĩtwonie no ũseo atwawe kũya Daehan Prosthetics Laboratories, ĩla yĩ South Korea, aĩ akekĩwe moko ala matonya ũkethĩa nĩmatonya kũkwata syĩndũ, kwĩka maũndũ, ĩthĩa life yake yĩendeea kawaida ũndũ yaendee before aũmĩe. Na nĩ mũsyaĩĩsya mwendwa nĩ ũndũ wĩ na ũtanu kwona silikalĩ wa kaũnti wa Masakũ wĩthĩnĩkĩa ene nthĩ ũndũ vaĩlĩte kĩeleelonĩ kya kũĩkĩĩthya kana nĩmavikĩĩa kũkwata ũw'o woo. Na maũvoo kuma itaanĩ sya nthĩ sya nza nĩ kana ndongoi ya ũlei kuma nthĩ ya Gabon, Bwana Jean Ping, nũthingĩlĩĩile kana nũmaĩkĩĩthisye aatĩĩi make ndevikĩĩa kũleelya mũũngamo wake kĩeleelonĩ kya kũkitĩa ũw'o woo. Ũneeni wa ndongoi wĩũka kavindanĩ kaa, nthĩ ĩsu yĩthĩĩtwe yĩkũmbĩlĩtwe nĩ ithokoo kumana na maũsũngĩo ma ũsakũani, vala Ali Bongo ũnavikĩie kũtangaswa kwĩthĩwa newe mũsindi wa kĩvĩla kya ũsumbĩ kuma nthĩ ĩsu ya Gabon. Ndongoi ya ũlei nthĩ ya Gabon, Jean Ping, nĩwatha aatĩĩi make ndeleelya ĩkanda ya kũkitĩa ũw'o. Ũũ wĩũka vala ndongoi ĩno ĩkũleana na matokeo ma ũsakũani mũnene ũla ũnatwaiwe nthĩ ĩno ya Gabon, vala nzama ya ũsakũani ĩnatangasie Ali Bongo tawe mũsindi. Ĩtina wa Ping kũthi kotinĩ, koti nũthingĩlĩle Ali Bongo nĩwe mũsindi, vala ũndũ ũũ ulwĩte ithokoo nthĩ ĩno ya Gabon. Because I have confidence. Because I won the elections. Because the people is with me. Silikalĩ nayo nĩyakany'a ithokoo ii syaendeea Ping nũkwĩtha ayĩkĩwa mbĩnĩ. Kũvikĩa vau, amwe ma aatĩĩi make nĩmekĩtwe mbĩnĩ kumanwa na ithokoo ila siendee nthĩ ĩno. Vaa nĩ mawakonĩ ma mũsumbĩ, vala namo aatĩĩi ma Ali Bongo maendee kũtanĩa ũsindi wake. Mwai mũthelu, kavinda kala Bongo watangasiwe mũsindi, aatĩanĩi nĩmausũie malelũnĩ mavĩvye syĩndũ maileana na matokeo ma ũsakũani. Maovisaa ma mũuo nĩmanyaĩĩkĩtw'e isionĩ kĩvathũkany'o kwĩkĩĩthya mũuo nĩweethĩwa. Ndilivotia kyeni kya maũvoo nĩtawa Erastus Kĩthũku. Na kuma nthĩ ya Gabon, mũsyaĩĩsya mwendwa, vau nĩvo navika mũthya wa kyeni kya maũvoo mwendonĩ wa saa 7. Ndiũtũngĩa mvea mwanya nũndũ wa kwĩyumya na kũtambany'a nakwa nthĩnĩ wa mesa ya kyeni kya maũvoo. O naw'o vo ndiũlwa nĩ kũtũngĩa mvea mwanya onthe ala mavikĩĩa kũtetheesya kwaĩlya maũvoo ma mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ndekũlwa nĩ director wakwa ũla ĩndĩ nĩ Alex Maitha, na cameraman ũla esikanie ta Alan Musyoka. Tũkomane syaũngama mwendonĩ wa saa 10 nĩ kana ngũnengelelya na angĩ maingĩ o tondũ methĩwa manavikĩĩa na ũkĩtĩka. Kuma kwakwa nĩ kũendea lunch ya kwaĩla. Masyĩtwa makwa nĩtawa Jimmy Wambua.